Thlirtu hei zong zong, nin rengka chunga lawmthu kiong hril, vawng ni 15 a chang taka, vawng a video ei en hoi ding chu kin thalai hei Mizoram a khual an hang inzin an kal aw nina, ma chun an inkhel aw hei, an inkhel hlim om hei a en bei em em a tia, ma video hi sawt naw nia, a puta tanga a tawp ari ni lo en pek hram dingin, en kong ina nangni kong u a chang naw le, lo thlir rei. A tuna gospel in ka ta maw, ni thul thial maw. Oh, chawhmeh hi hei. Khai, aieng an uar khop mai. Tui hmel, a tui hmel em em. Hon date ni 23. Ni 23 March a chang a. Thai hin kin nai hei khual an fe ding thalai Mizoram dariat in suak an tia. An nu in an chawi ding hei la siam pek a. Tuan hi. So, tunai pa chuan zoi ta. An trai thate, a trai thate. In sin thiam, in sin thiam te zia. Zing a lang khang te. Mai hi a upa dek ding. Lian lua ta tia nu, ma ka ina chipin ten chipro. Toi ne tia. Zan nia, an in puachana hei chu ma ka ha chang sial a. Thai a hong continue kin ti. Ni mobile a bian e wedding. Chang le, ka chang sial a zing a. Kin thalai hen kal aw. Ni hong in hmu ve hrim hrim ke te. Tun kin nai pa an siam mek a. Kin pu chang a mai. Hon date ni 24 a chang taka. Kin thalai hei chu Mizoram pan dingin vawng hin an puacha mek a. An la hong suak khoi naw a. Vawng zing kiang thoi chun kirim anga tha ve aw kitia zan a. Tu tak maw kirim anga kimu aw kitia. Hit te hi mai a cha te. Ke baya khei aloi cha te hi. Mai hi tun lai a. Lottery man thiam hi. Tun lai lottery man thiam mai hi. A hnar hin le nunghak hei i kiss a seng hi. A hnar sen tlat ten zu mu thei mo. An roi mai nunghak i kiss a seng. A hmel ngot hi te, ka puia si chang ve na. Vawng a kin khua boruak mai hi, kin khua zing boruak. Mi reng an re ruai a. Tu hmel lo me i hmuan boi zok. Ire mana ni hung kati baya. Ma hite, talented hite, bi an siam ma chati. Ire mana ni hung kati. Oh, ma hum siam. Orite iko enro. Ma hite, takoman sa asa tai ke hoi hoi. Mai hi zing a kin hun hmang dan a cheng. Mai hin char kin in khom a, tiffin kin fak a. Mabaka lai sang yung kanon ko dela. Kin sar Manik babu mo le hong ve ta hi. Khin chair, chair a bei fe kan in thung ding a ching. Mani hei hi ras dor a tang an hong ve. Bye bye. Kakan suk eren spot un la thuk muna mu. Ngoi ro, ngoi ro. Ngoi ro. Lo dam ro. Bye bye, bye bye, bye bye. Zamuang-ah Bairabi pengah kan chawl a, Zamuang kho chhung kan lut dawn lo a. Hei Bairabi road lamah Salam sawng kan tlan dawn a ni. Kawng hi a ṭha over lo a, chhe over chu ni lo a hei. Tiffin ten pai vel a ni, an thleng ṭhep tawn tiffin. Hei, Upa Siamthapuia fapa duat em em. Oh, chawhmeh hi hei. Khai, aieng an uar khawp mai. Tui hmel, a tui hmel em em, mahse tui miah lo ang chi. Hane hei, an unau. Khai, aw nik sa ṭeuh. Stanley-in pe ve lo ni aw. Kan hlim viau e, unaunu Piangthangi hi a rui khawp mai a. A chau viau a, Obed hnung seat-a kiangah bike-ah tlem an chuantir a. An tlangval ho chu inthlak zel tur kan ti a hei. Sarai-te ho hi ruling seat-ah kan ṭhuttir a ni hi. Hei, Limsangpuii te ho. Driver hi aw, hei. Zaninah inkhawm a dawn a hei. Ka thusawi zan a ni a, pulpit-ah ka lawm lu nga li ka chak khawp ve a ni a, tlangval. E, vannuna ni maw saw. Thlamuana a na maw ka ti a, Thlamuana nen ka hriat pawh leh lo. Oh, unaupa Thlamuana pawh. Kan hlim khawp mai. Bairabiah zanah thu ka sawi dawn a, kohhranten min lo ṭawngṭaipui dawn nia, inkhawm zan a ni kha. Inkhawmten biak inah min lo ṭawngṭaipui ang a. Pastor pangain thu kan sawi dawn a. Chuvangin sawi chhiat bik te kha hlauhawm ve a. Bairabi pulpit. Kum engemaw zat hnua kan ding leh tur hi ka lawm khawp mai a. Vawi nga rawng ka bawlna tur a ni ta a ni, Bairabiah, aw, vawi lina. Tun nen hian tluang takin kan thlen kan inbeisei e. Awle, dar 2 leh minute 20 vel khan dam takin Bairabi kan thleng a, hei biak in tualah min lo hmuak a. An biak in hi la sa zo lo a hei. Gallery khi lian dawn khawp mai a. Gallery sirah hei a thla a rawn thlawk phei a ni, lam tual chung thlengin. An fing khawp mai. Hei tiang ang idea hi nia, Darchawiah pawh ti ve tur kan tih kha maw hei. An biak in hi a lian, a bial, a cheng kung mai a. Hei, gallery hi ti hian a rawn thlawk phei a ni. Mihring an len tam dan tur chu maw ti hian, an biak in hi sei deuh ni si lo, mahse a zau ṭha a hei. An fin em emna chu hei veranda, khaw lum a nia. Hei, kawngkharpui bul gat ni hi lung an rem lo a ni, brick an rem lo a. Slide door-in an ti a ni hei. Veranda pawh mi an ṭhu thei dawn. An slide door ang a, nakinah inkhawmpui hunah pawh mi veranda an ṭhu thei dawn. Hei, kha kha ka idea ang chiahin an lo ti deuh vek mai. Ka rilru an hria nge maw ni. An la sa zo lo a. Lunglenthlak. An pulpit te hi biak in tharah hi chuan hei a te ta khawp mai, an table te pawh. Biak in hluiah kha chuanin a tawk chiah a nia. Biak in size nen a inmil tawh lo saw, te tawh a ni. A chungah sawn kan lo au ve dam dam ṭhin a ni. Verh hi kan en chiang lawk ang a, feet square-ah 340-in an siamtir a ti hian. Hei, aw, 380, 400 velin. Nam hawn a nia, a slide lo a. Slide ka duh loh berna chu hetiang laia bawlhhlawh, a slide-naah hian bawlhhlawh lut ṭhin bakah pakhat hi a inhawng ve thei lo a nih chu. Khan an tawlh phei ang a, pakhatah khan a va awm stop vek a, a inhawng ve thei lo pakhat a awm zel a. Tukverh kha a vaiin a inhawng kim thei lo a ni. Chuvang chuan slide, a tawlh chi hi ka duh lohna a nia. Chutianga kawpza hawn chi saw a to bawk si a ni. Ventilation pawh khi slide lo a, chung zawnga nam hawn a nia. Ruah rawn sur pawhin kha khan a rawn theh tur kha a veng a ni. Hei a pui dawn khawp mai an design hi. Hei hi an Sunday School Hall, Pastor Quarters hlui kan riah dal dal ṭhinna. Hei hi Pastor Quarters, biak in tual. Aw, hei. Aw. An biak in sak dan tur design hei. Aw, tiang hian a ni e. A mawi dawn thlawt e. Hei hi retaining wall ang deuha a kal ang a, hmaah hian maw, ti te ka ti, huan hungna. In hungna bera a kal ang a. Zamuang hi. Kum tam tak tirhkoh daha kan lo beih ṭhin, naupan lai aṭanga an beih, kohhran kan neih ngai lohna kha a lo ding a. Unaunu Laltlanhlui te rawngbawlna hmangin engtik nge a din kha, khawi maw? A din kum, 2014-ah khan kohhran an lo dingin biak in an lo nei tawh a. Hei, biak in chhung vel kan han la ve a nih hi. Hei, biak in hmasa ber an din chu ni ve a. Hei, chairman Upa Niala kan focus ang e, ka lung a leng riau mai. Bial khat, Kawrthah bial kan nih ho vek lai, Rengdil bial indan hma kan lo chu inkhawr pum ang a. Va lunglenthlak, saw saw tute ho nge ni? Hei hi kan tirhkoh quarter. Kan tirhkoh, PYD leh tirhkoh ho. Tirhkoh zawng zawng an ṭang a, Darchawi PYD nen an inkhel a ni. Bial leh bial vekin, a hrangin kan ti vek a, mahni bial hlangin kan ṭang vek a ni. Darchawi bial pawh nuam kan ti ve khawp mai hei. Kan tlangnel tawh a ni. Sandiram Riang. Sandiram Riang leh Omega an tlan dawn a ni. Sanga hmingin maw? Awi, kal thei. An tlan chak dawn e saw. Anni sawn sawn an line mek tawh a ni. Kan sport hi nuam ve khawp a nia hei. Tute nge ka hmu tlat mai. An lo leng ve a nih khi khi. Leiro, leiro. Kan tlangval ho nuam hi an ti ve a nia. Hei Bairabi khawchhung, Bairabi khawchhung a nia, a nuam ve a nia. Aw, hei a vengpui lai a ni chiah em ka hre lo a, saw lawngah sawn. An khua hi nuam ve deuh mai ni. Chuan a fai ve lutuk an khua hi maw. A ṭan theih e. Saw, an intlansiak dawn a ni. Kan Darchawi aiawhin Omega a chhuak a ni, Omega a tlan dawn a saw. A ṭan theih e, intlansiak a ṭan theih e. Bial dang nen. Vawiin chu kan sport nasa dawn a ni. Ngawra, Ngawra, he lamah lo kal teh, he lamah. He lamah lo kal teh, heta, heta. Saw. Mamit bial a mi. Hetah hming ziah luh phawt ang aw. Hei, Bairabi field-ah. An tloi bua. Ve ve ina loi kuai a. Dak. Tloi ra, tloi ra, tloi ra, tloi ra. An fung an thul thial lein. Pakhatna kin la hman na chang chu. A poi. Atun han i zak a na mei lak. Zero na. Atuna gospel in ka ta maw, ni thul thial maw. Kei mai thul cha ve ve kei pe ta ku ta ton hoi be mar sa thial. A poi na hamu 10-na chang atuna. An lawm thei tho a kin naipang hei hi. 10-na ham kin lawm thei tho a chang. Kin pastor khi. Hong kal dan dan khi khi. A phur khawp mai pastor pa pawh. A chhung lam hi a ngaihtuah vak lo.